La enfermedad renal crónica es progresiva y puede afectar gravemente tu salud, pero con hábitos saludables es posible prevenirla o retrasar su avance. Evita el exceso de sal, cuida tu presión arterial, mantente activo y consulta a tiempo. La prevención es un esfuerzo de todos, familias, comunidades y personal de salud. Juntos podemos proteger nuestros riñones y mejorar la calidad de vida. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü wanülüükat sünain achü'ü mayeinpa wayuu jütüma, tü watta saalii kasa mayuuikat jütüma, ayuuisü paa'in püpüshua'ale. Aneesü tü pukuaippakat, ana pütüma pukuaippa piküin, paa'inmajira pukuaippa. Nnojo ma'i piküin watta saalii eküülü eekai palaain. Tü ayuuisü süchü'üin wayuu sütüma. Aa'inmajiraapa waneepia, anainjatü pia, püpüshi talatüin saa'in, püpüshi talatüin tü wayuu pasanainkat anain pia, otta piaka'iya ne'e, anainjachi pia. Jiakana wane'ewai jukua, jaa'inmajira tü achü'üinkat, aneena jia, aneerü jukuaippa. Jünüiki tü EPSI-kat jümüin, eere jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Jünüiki alijuna laülaayuu wamaa.